ते में अज्ज तुसें गी इक क्वेश्चन सनान लगी आं। लोक गीतें दी उत्पत्ति ते परिभाशा। लोक गीतें दा रिश्ता लोक मानस कन्नै ऐ। अंग्रेजी शब्द फोक सांग दे थाह्र डोगरी च लोक गीतें शब्द बरतोंदा ऐ। एह् डोगरी च हर इक संस्कार पर गीत गाने दा रवाज ऐ। रुत्त ब्हारें दे बदलने पर, राही बाही ते मैह्नत मजदूरी करने डोगरी लोक अपने मनै दे भावें गी गीतें दे राहें बुहासरदे न। विदेशी विचारें दियां परिभाशां। ग्रीम, लोक गीत दा जन्म आप मुहारा ऐ। भारती विचारें दियां परिभाशां। देवेन्द्र सत्येन, लोक गीतें दा मूल जातींद्र संगीत च ऐ। लोक गीतें दा वर्गीकरण। संस्कार गीत। भारती संस्कार आंगू गै डुग्गर संस्कृति च बी 16 संस्कारें दा विधान ऐ। संस्कार गीत गी त्रʼऊं भागें च बंडेआ जाई सकदा ऐ। बिहाइयां, लोरियां ते बधाइयां। ब्याह् सरबंधी ते गीत। ब्याह् सरबंधी ते गीत। कुंभ, बधाई, मुन्नन, उप्पर, घोड़ी, सुहाग, सिठनियां, जागरना, छंद, सेह्रा। घोड़ियां जेह्ड़ियां मुड़े दे ब्याह् च गाइयां जंदियां न, सुहाग कुड़ियें दे ब्याह् च गाए जंदे न। सिठनियां जेह्ड़ियां, एह् सिठनियां जनानियां कुड़ियें दे ब्याहें पर मुड़े आह्लें गी सिठनियां दिंदियां न। जागरना, एह् जनानियां मुड़ें दे ब्याहें नचदियां, खुशियां मनांदियां। छंद, एह् सालियां जीजे कशा सुनदियां न। सेह्रा, सेह्रा जेल्लै मुड़े गी बरात जाने बेल्लै सेह्रा लग्गा होंदा, ओल्लै गीत गांदियां न। मौत सरबंधी गीत। एह् जनानियां रोंदियां, पल्ला पांदियां ते लुआनी पढ़दियां न। दो प्रकार। रुत्त ब्हारें दे गीत। सोहा रुत्त। सोहा रुत्त च बड़ी गर्मी होई जंदी ऐ, कनकां पक्की जंदियां न ते लोक, जेह्ड़े अमीर लोक होंदे न, उʼनेंगी गर्मी किश निं आखदी ऐ, पर जेह्ड़े गरीब लोक न, ओह् बेचारे गर्मी कन्नै बड़े तंग होई जंदे न। बरसांत रुत्त। एह् सोहे दे रुत्त खत्म होने पर बरसांत रुत्त आई जंदी ऐ। बरसांत गी लोक भांत-सभांती दे पकवान बनांदे न ते बड़ी बरखा होंदी ऐ। पर खड्डें-खडोलियें च हाड़ चढ़ी जंदे न। स्याल रुत्त। अस्सू म्हीना चढ़दे गै स्यालै दी रुत्त आई जंदी ऐ। एह् अस्सू म्हीना चढ़दे गै स्याल दी रुत्त आई जंदी ऐ। इस रुत्त गी बड़ी बरखा पौंदी ऐ, ऐह्न होंदी ऐ ते लोकें दी जेह्ड़ियां फसलां न, उंʼदी तबाही होई जंदी ऐ। पर्व ध्याड़े दे गीत। इʼनें गीतें गी लोक द्रुबड़ी दे गीत, करवा चौथ, लोह्ड़ी, बसाखी दे गीत गाइयै, सारें गी कट्ठे मनाइयै पर्व ध्यार ते जेह्ड़ा ध्यारें गी मनांदे न। नरातें दे गीत। एह् सारे लोक माता रानी दी पूजा करदे न ते नौमें नराते आह्ले दिन कुड़ियां सखियां बनदियां न ते नरातें सरबंधी लोक गीत गांदियां न। चुंटी दे गीत। इस दिन कुड़ियां माता रानी दी पूजा करदियां न ते इक घर कट्ठे होइयै सारियां कुड़ियां अपनी-अपनी रुट्टी लेइयै इक दूई कन्नै बंडियै ते रुट्टी खंदियां न, इक दूए दी रुट्टी खंदियां न ते कन्नै रुट्टी खंदियां न ते गीत गांदियां न। होली दे गीत। फौगन म्हीने होली दे गीत, होली दा ध्यार बी होली दे गीतें दे कन्नै गै मनाया जंदा ऐ। राड़े दे गीत। एह् पर्व ध्याड़ हाड़ म्हीने दी संगरांदी च मनाया जंदा ऐ। इस दिन कुड़ियां इक खुʼल्ली जगह पर जाइयै राड़े रांह्दियां न ते गीत गांदियां न। ओह्दे बाद च सौन म्हीने दी संगरांदी गी इʼनेंगी एह् जाइयै परवाही आंदियां न। भक्ति गीत। डुग्गर प्रदेश च भक्ति दा बी इक अपना थाह्र ऐ। भक्ति गी अपने देवी देवतें दी पूजा, भेटां गाइयै माता रानी दियां ते आरती करदियां न। भक्ति दे संबंधी लोक गीतें गी गांदे न। भक्ति दे संबंधी लोक गीतें दियां मुख्य धाराएं न, निर्गुण भक्ति ते सरगुण भक्ति। सरगुण भक्ति च डुग्गर प्रदेश च लोक वैष्णो माता, सुकराला माता, नैना देवी, चिंतपूर्णी माता दियां भेटां गांदे न ते आरती करदे न। निर्गुण भक्ति। सुहाग दे कन्नै-कन्नै निर्गुण भक्ति दा बी बड़ा गै म्हत्तवपूर्ण थाह्र होंदा ऐ। इस खेढ गीत संबंधी लोक गीत, एह्दे च कुड़ियां जेह्ड़ियां नरातें च, कुड़ियें दा नरातें दे संबंधी खेढ गीत होंदा ऐ। जागतें दा तंगा चोट खेढ गीत होंदा ऐ। रचना नेईं आखेआ जाई सकदा ऐ। संगीत ते लय गीत, लोक गीत दे कन्नै-कन्नै गाने दे योग्य होंदे न। इस आस्तै लोक लय गीत दे बगैरा अधूरा ऐ।